Hüte lees ik de Geschichte De Ehering. Of ik weiten dee, wat mit Herr der Ringe meint weer, fröög mi Hanne. Herr der Ringe? Dor gifft dat doch ein Bauk von Tolkien, meinst du dat? Nee, dat mein ik nich, sä Hanne. Dor hett sik vör korten bi üsch in de Zeitung doch sülms einer as Herr der Ringe beteiknet. Dat verstah ik nich. Is dat eine von Audi oder von Olympia? Bi Audi sünd ja veer Ringe to seihn, bi Olympia fief. Ik glööv, dat is eine, de hett to'n 4. oder 5. Mal freit. Aha, sä ik, un wat hest du dormit to doon? Nix. Ik heff bloß mal so överleggt, wat mit den Ehering na 'ne Scheidung maakt warrt. Ik sä: Ik heff höört, de meisten wüllt ehren Ring so rasch as dat geiht loswarrn. Manch eine meint, de Ring harr em de meiste Tiet bloß Ärger brocht. Bi de nächste Hochtiet kann man den sowieso nich weer nehmen. Dat gehöört sik nich. Ok hütigendaags nich. Meist is in den Ring doch innen ok eine Gravur, oft noch de Naam un de Hochtietsdag, sä ik. Hanne mein, of de eerste Gedanke na de Scheidung tatsächlich is: Bloß weg mit den Ring? Veleicht in de hinnerste Ecke von'n Schapp oder in eine Schuuflade? Dat is bestimmt nich so gaut, sä ik. In dat Bauk von den Tolkien, dor mööt de Ringe total kaputt maakt warrn, dormit de keine Macht mehr över ein hebbt. De bringt süss Unglück. De köönt nich einfach in de hinnerste Ecke leggt warrn. Dat weit manch eine ok gor nich, wenn he sien Ring behöllt. Oder gifft dat ok Lü, de ehren Ring villicht bi eBay verköpen doot? Hanne, ik segg di, bi eBay warrt jede Menge Eheringe anbaden. Poor hunnert Stück sünd gor nix. Över ut Amerika kummt eine ganz annere Idee. Man kann sien Ring ok beerdigen laten. So richtig mit Party un Sarg, kann sik sogor tau de Fier Inladungskorten drucken laten. Dat gifft Minisärge för Eheringe to köpen. Ganz fein, ut dunkle, düret Holt. So ein Minisarg is 15 Zentimeter lang un 5 Zentimeter breet. Innen is de mit swarte Siede utkleedt. Op den Minisarg kann man ok noch 'ne Messingplatte ropkriegen mit Inschrift: „2 Meter sünd nich deip naug“ oder „Endlich vörbi“. Tohoop mit de Inschrift kost dat denn hier so üm de 30 Euro. Wenn 'ne ganz besonnere Inschrift dorup sall, is dat 'ne Ecke dürer. Dat Geschäft löppt. De Lü laat sik ehre Scheidung wat kosten. Meinst du? Un wo blievt de denn mit den Sarg, fröög Hanne. Den köönt de sik to Huus henstellen oder in'n Goorn inbuddeln oder ok op'n Kerkhoff. Dat is doch ganz egal. Dor gaht doch keine mit hausieren. Över segg mal, worüm wullt du dat mit de Ringe alles so ganz genau weiten? Is wat? Ik dach, du hest bald Silberhochtiet. Dach ik ok. So, dat is et för hüte weer. Tschüss.